Дольён Мадасон. «Алта мүнгэнһөө үнэтэй адха хара шорой». Шэнэ жэлые угтаха шэрүүн хүйтэн һүни. Һомон дорохи окопһоо һонор ара уруу мүлхин гаража ерэхэдэмнай, командир гарыемнай шангаар адхажа: «Холын Зүүн Сибирь хонгор мэргэн хүбүүдтээ бэлэг гуйлга эльгээ. Бэрхэ минии солдадууд, баригты энээниие», — гэжэ барюулба гар бүримнай, шэнэ жэлые угтуулан, шэнэхэн модон хайрсагуудые. Талын уһанай малтаһан таатай амхархайда орожо, донгорог хутагаа гаргажа, доошоо тонгойн уудалнабди. Хадагдаһан амһар нээгдэбэ. Харааб, юун үгыб даа. Намда хүртэһэн заахан, намтархан хайрсаг соомни сэсэгтэй сатинаар оёулһан сэбэрхэн зохидхон алшуур, саарһанһаа нимгэн өөрсэхэн сагаан батист пулаад, гахайн зузаан гадар, газарай янзын эдеэн, гохо зүүгээр оёулһан гоё дулаан шагайбша. Шэлээр дүүрэн архи, шэнэ таряанай хилээмэн, шара тоһоншье бии, шаруулһан омолишье бии. Шэрээдэһэтэй торгон соохоно шэрүүн юумэн баригдана. Таряаншье, саахаршье бэшэ, таажа ядаад задалһам, алта мүнгэнһөө үнэтэй адха хара шорой. Сээжэдээ тэбэриһэнээ мэдэнгүй, сэдьхэлээ хүдэлгэн һуугааб. Өөрым гараһан, түрэһэн үндэр Сибирь нютагай алта мүнгэнһөөшье үнэтэй адха хара шорой энэл. Хиидэнэ саһан талаар, хии бараан тооһотон бууба. Зүүдэндэм холын түрэл Зүүн Сибирьни үзэгдэнэ. Бэлэг намда эльгээһэн бэригэн нюдэндэ харагдана.